Maninh niyay, tzehtaj, q'opotaj, nixhtej unin, xjaq' kotiyoxhb'al teyet, oximi kaw ak' teyehi, yinh sb'i Skonhob' Ab'xub'al Popti'. Hayinti' Santiago inan, Santiago Domingo Montejo, ijb'alom yet nha munil Skonhob' Ab'xub'al Popti' yet Skuyb'alej Ab'xub'al Mayab' yet Xe'q'aq'. Tinanh xin xkomunlanhe hune'xa ni'an kuyum kaw ay yok yinh tzet chu jajb'ilnhen johtajb'al yib'anhiloj jab'xub'al, tzet chu komunlanhen jab'xub'al. Yaja' yalanhto maxhonh okto jila' ni'an kuyum t'inhb'ab'il hune' tz'ayik nanh ti', xjoche jala' teyet tato xkonati' ninoj tzet xjil yalanhto tu', haxkam ay hune' ni'an kuyum xax teyij paxb'a b'ay xmunlanhelax yelaw hej q'inale. Chaltu' kaw yilal yepax yinh sb'eyb'al b'oj stxumb'al mamichame, mi'ixname. Haka'na jalni elawe kaj, yu b'ay ch'ahilo tz'ayik, sq'axanil sat yib'anh q'inal; elawe q'ej, komi' tx'otx' b'oj sunil tzet chaq' jet; elawe saj, yu b'ay xtit kaq'e' xkohiq'a, b'oj elawe q'an, yu ha' ha' inhe konimanil hunun onh. Chaltu' ha'tu' xkomunlanhe yalanhto tu', tinanh xin xkotz'ajb'a ninojxa johtajb'al yib'anhiloj jab'xub'al. Tzet xin xkomunlanhe hune' tz'ayik nanh ti'? Xkomunlanhe ninoj hej teq'b'awom yet b'is. Johtaj tato, tzet yuxinto xjako hune' ti', stz'ajo konab'al, haxkami tato xkolahb'ako yinh stzoti' wes, mach lahanoj ch'elikonh. Nixhej sup tzoti' ti', nixhej xjila' tinanh, kaw ay tzet chalilo, haxkam xkotxumna tzet lanhan kob'isnoj, mato xkotxumna tzet lanhan jalnoj yet chonh b'iswa yul jab'xub'al. Chaltu' hamtu' xjoche ninoj hinti' alo' an tzet xi smunil q'an teq'b'awom yet b'is ti', to ha' yajb'ilnhen hab'ix yinh hej b'i'e yet xkomunlanheni, ha'tu' smunil. Chaltu' oxeb' sb'ey nixhtej teq'b'awom xjila' tinanh chaltu', mato nixhej sup tzoti' ay yok yinh teq'b'awom b'is ti', haka'na wanh, k'onh, b'oj eb'. Wak'am ayto kam stxumb'anil, yaja' ti' t'inhb'ab'ilto yinh te' hum lanhan komunlanhen yul Skonhob' Ab'xub'al Popti'. Jila' nahi hune' nab'ab'el, hune' wanh ti'. Ch'oknojikoj ju yet kob'isnoj anma. Chaltu' tato chonh okoj kob'is anma, chu jalni haka' yewal: kab'wanh kuyumum, mato kab'wanh kuywahom, oxwanh tzehtaj, oxwanh q'opotaj, mato kanhwanh nixhtej unin, mato kanhwanh yila anma. Chaltu' hat ch'okniko hune' b'ab'el majan. Skab', hune' k'onh. Tzet b'ay ch'oknikoj ju? Haka' xkotinilo yet lanhan kob'isni hej tzet ay yok yinh hej no' noq', eta chimonh k'ayto b'etu', yet xkob'isni no' noq', jala' yinh haktu'. Haka'na tom nixhej alom noq', mato hej no' noq' ay xol hej telaj, no' xol telajil noq', chu tena jalni. Jila' oxeb'oj yewal, chu jalni: hok'onh no' wakax, wajk'onh no' pech, hujk'onh no' wech. Chaltu' chu kokayenheni: hok'onh wakax, wajk'onh pech, hujk'onh wech. Haxa jek'to hune' slahob'al, wak'am b'eti' ay mi ninoj b'ay eta chimi chonh k'ayto, yaja' ti' t'inhb'ab'ilto ju tzet chi yokniko ni'an eb'. Haka'na jalni ni'an eb' ti' ch'okniko yu kob'isni hej tzet tu' haktu'. Yeti ni'an stxolil jalni, haka'na yewal chu jalni: waxajeb' xhila, b'alunheb' te' nhah, 10 sek'. Kokayenhe: waxajeb' xhila, b'alunheb' nhah, waxajeb' sek'. Tato cheyab'e ni'an nixhtej slahob'al tu', ha' ch'alni tzet lanhan kob'isni chaltu'. Yunhe japnina pax yinh slahob'al ni'an tzet xkot'inhb'a jala' hune' tz'ayik nanh ti', k'ul tato xkonati' chaltu' tato oxeb' sb'ey nixhej sup tzoti' ch'okniko yet chonh b'iswahi: yet xkob'isni hej tzet jalni, yet xkob'isni hej anma, yet xkob'isni hej no' noq'. Wanh ch'okniko yet anma lanhan kob'isni, k'onh ch'okniko yet no' noq' lanhan kob'isni, b'oj eb' ch'okniko yet xkob'isni hej tzet. Wak'am tato ay hunujxa ni'an yalb'anil yinh hunujxa sb'ey tzet chu kotzoten jab'xub'al yulaj hej showeb'al konhob' b'ay q'ach'elwan, nixhtej b'ay xhelito kotzoteli, yaja' ha' ti' t'inhb'ab'il sat te' hum, yuxin ha' lanhan koq'umlan teyet, hex jetb'i. Chaltu' koyuch'an tiyoxh teyet yu heyab'ento ni'an tzet xjala', nixhtej unin, mak ex heyab'ento ni'an hab'ix munil, oximi ch'okto yul henab'al, chex ok tz'ajoj, haxinwal kam cheyajb'ilnhe heyohtajb'al yul jab'xub'al. Koyuch'an tiyoxh, cheyil heb'a.